ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱤᱛᱟᱹᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱵᱟᱨ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱟᱨ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟ ᱡᱩᱦᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱦᱤᱛᱟᱹᱞ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱜᱩᱨᱩ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱟᱥᱲᱟ ᱵᱤᱨᱫᱟᱹᱜᱟᱲ ᱠᱚᱨᱮ ᱥᱤᱞᱟᱵᱚᱥ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱤᱞᱟᱵᱚᱥ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱨ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱚᱨᱟ ᱠᱟᱜ ᱛᱤᱧ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱟ ᱦᱤᱛᱟᱹᱞ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ᱾ ᱠᱟᱨᱠᱟ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱨᱟᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱮᱫ, ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱮ ᱜᱩᱨᱮᱱ, ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱜᱤᱰᱤᱧᱮᱱ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱫᱟᱭᱟ ᱦᱟᱣᱱᱟ ᱮᱱ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱠᱚ ᱦᱚᱦᱚ ᱜᱚᱫ ᱟᱫᱮ᱾ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱ᱾ ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱮ ᱜᱩᱨᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱢᱮ ᱨᱟᱜ ᱟᱫ ᱢᱮ᱾ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱮᱱ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱪᱚ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱟᱲᱟᱝ ᱮᱢ ᱮᱢ ᱠᱮᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱦᱴᱟ ᱨᱮ ᱟᱸᱴ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱠᱩᱞ, ᱵᱷᱮᱡᱟ, ᱢᱤᱫᱤᱱ, ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ᱾ ᱤᱧ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱨ ᱯᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱞᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱᱟᱫ ᱯᱮ, ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱮ ᱜᱩᱨᱮᱱ᱾ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱵᱚᱨᱟ, ᱤᱧ ᱜᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱮᱫᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱨᱮ ᱢᱟᱝ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱹᱧ ᱯᱮ, ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱢᱮ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱢ ᱠᱚ ᱜᱚᱰᱟᱫ ᱢᱮ᱾ ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱢᱵᱟᱨ ᱵᱷᱟᱢᱵᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ᱾ ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱫᱚᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱡᱩᱛ ᱠᱮᱫᱮ᱾ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱢᱟᱝ ᱟᱫ ᱢᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ᱾ ᱛᱷᱩᱢᱟᱱ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱟᱲᱟᱝ ᱮᱢ ᱮᱢ ᱠᱮᱫ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱢ ᱠᱚ ᱜᱚᱰᱟᱫ ᱢᱮ᱾ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱠᱚ ᱜᱮᱫ ᱠᱮᱫᱮ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱮ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱦᱟᱲᱮᱱ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱟᱨᱠᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱮᱫ᱾ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱡᱤᱞ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ᱾ ᱛᱤᱱᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱠᱷᱮᱢᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱡᱤᱞ ᱡᱚᱢ ᱟᱛᱮ ᱜᱮ᱾ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱ᱾ ᱡᱟᱨᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱤᱲᱤ ᱮᱨᱵᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱤᱞᱤᱭᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱦᱴᱟ ᱨᱮ ᱟᱸᱴ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱥᱤᱞᱤᱵ, ᱥᱮᱞᱮᱵ, ᱢᱟᱝ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱮᱢ, ᱥᱚᱦᱟᱲ, ᱡᱤᱭᱟᱹᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ᱾ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱜᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱦᱚᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢ ᱠᱤᱱ ᱢᱟᱝ ᱟᱫ ᱢᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱟ ᱡᱟᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮᱠᱚ ᱦᱚᱫ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱠᱮᱫ᱾ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱵᱩᱰᱷᱤᱭᱟᱜ ᱟᱪᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱨᱤᱫ ᱦᱚᱞᱚᱝ ᱠᱮᱫ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱫ ᱠᱮᱫ᱾ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱟᱫ ᱮ ᱢᱟᱝ ᱟᱫ ᱢᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱮᱫ᱾ ᱟᱯᱚᱱ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭᱮᱱ, ᱟᱢ ᱠᱚ ᱜᱚᱰᱟᱫ ᱢᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱟᱢ ᱟᱥᱟ ᱚᱱᱟ ᱧᱟᱢ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱭ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱭ ᱜᱚᱰᱟᱢ᱾ ᱟᱢᱜᱮ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱟ ᱟᱛᱮ ᱠᱟᱨᱠᱟ ᱟᱛᱮ ᱫᱤᱱ ᱠᱚ ᱠᱷᱮᱢᱟᱣ ᱠᱮᱫ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱛᱷᱩᱢᱟᱫ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱟ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱨᱠᱟ ᱡᱚᱝ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱠᱚ ᱜᱟᱱ ᱠᱮᱫ᱾ ᱡᱟᱨᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱚ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱞᱤ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱮᱱ, ᱠᱟᱨᱠᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱤᱞ ᱥᱤᱞᱤᱵ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱮᱱ᱾ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱤᱨᱟᱹᱭ ᱦᱮᱡᱟᱫ ᱠᱤᱱ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟᱜᱼᱟ ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱦᱴᱟ ᱨᱮ ᱟᱸᱴ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱟ, ᱟᱪᱮᱫ, ᱪᱮᱫ ᱚᱪᱚ, ᱞᱟᱫ, ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱮ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ ᱪᱟᱨᱯᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟ ᱡᱩᱦᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ᱾ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱝ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱ, ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱ᱾ ᱟᱢᱜᱮᱢ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱟᱫ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱮᱫ᱾ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱤᱥᱤᱱ ᱡᱚᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱡᱩᱨᱩᱜ ᱡᱚᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱜᱮ ᱩᱱᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫ᱾ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱠᱷᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱰᱮᱡ ᱜᱷᱟᱨᱲᱟ ᱟᱛᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱚ ᱜᱟᱱ ᱠᱮᱫ᱾ ᱞᱟᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱯᱚ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱮᱫ᱾ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱫ᱾ ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱛᱮ ᱰᱟᱸᱰᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱟᱹᱫᱷᱤ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱞᱮᱫ᱾ ᱰᱟᱸᱰᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱛᱮᱫᱚ ᱞᱟᱲᱜᱮ ᱟᱹᱛᱩᱨ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱞᱟᱯᱚ ᱞᱮᱱ ᱚᱱᱠᱟ, ᱢᱤᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ᱾ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱮᱞᱟᱝ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱮᱫ᱾ ᱤᱥᱤᱱ ᱟᱹᱨᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱮᱫ᱾ ᱠᱷᱟᱞᱟᱜ ᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱞᱮᱴ ᱞᱮᱫ᱾ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱤᱥᱤᱱ ᱞᱮᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱦᱴᱟ ᱨᱮ ᱟᱸᱴ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱞᱟᱯᱚ, ᱯᱟᱞᱟᱴᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱫᱟᱯᱟᱞ ᱞᱤᱡᱟᱹᱜ, ᱞᱮᱴ, ᱡᱮᱨᱮᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱴᱠᱟᱣ, ᱴᱷᱮᱠᱷᱚᱱ, ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱝᱜᱮ ᱵᱚᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱ, ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱝᱜᱮ ᱯᱚᱥᱟᱜ ᱞᱮᱱ᱾ ᱤᱲᱤ ᱮᱨᱵᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱡᱚ ᱫᱟ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱤᱥᱤᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ᱾ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟ ᱡᱩᱦᱩᱜ ᱮᱱ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱝ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱦᱤᱛᱟᱹᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱨ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱨ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱝ ᱜᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾